Bơn mui tơngai mah ai Yosep pok kiak kek mpua lai tŭng tŭ Sikhem. Mă Yosep ơt ndong kak mpua ăn tŭng Hebron. Chư Yakop prơ Yosep en pai, on mai pok ni mah ai mai. Lai ban suan mă tơbơn, kak chum kek lah ơt o bo. Wet koi, mai chao ati lah kau. Nơkoi Yosep pok tơpun kak rơmuh lai pơ tŭ Dothan. Pok kak mah ai ăn hơm Yosep tơ yơng, lai sarhŏng i kơchet tah Yosep. Lai mbrơm tah nti pai, ăn kak dŭ rlau mpau tơ̆ pơnai chư. Hai kơchet tah ăn, kak tơwing ăn aseng tŭng dơ̆ koh. Chư hai pai nơnai, bơn sơndran kăp ăn. Chư hai dang pơnao ăn kơt klưa mă tơbơn. Tơ̆ Ruben song prnai koi, ăn i chua Yosep on wet tơ ati ai. Chư ăn pai nơnai, hai nchoi kơchet ăn. Ruben ati en pai, nchoi on aham loh. Mă hai apong tah ăn tŭng dơ̆ koh song, tŭng tŭ tiah nai. Mah nyian nchoi tah on trao trul chă ăn. Ruben pai nơkoi, nhuan ăn i chua Yosep on chao lah pơ mpua lai. Pok kak Yosep tơ̆ pơ ai ăn, mah ai ăn prnhah, tuăt tah ayoh tuong khư bơn sui liai kak ăn sơp. Wet koi, lai kop ăn kak apong tŭng dơ̆ koh lơi. Mă dơ̆ koh koi chit hret kak sơt. Wet koi, mah ai ăn tơku chă doi. Chư lai tơpơ̆ng ni, hơm mui chŭm kuai Ismael, tơ̆ tơ tơ̆ng kưh kruang Gilead. Kuai koi pok chĭ chơng. Sơndran ut lai koi pơtŭ krưng chok rveh. Kak krưng pơhuom tơ rleng aluang pok pơ kruang Êjip. Yuđa blơh mah a em ăn pai, khăn hai kơchit, chư hai kĕ, lah bơn klưa ntao. Sơnua hai chĭ tah ăn on kuai Ismael. Mă ati hai nchoi tah ntao ăn. Chư lai tah nă prnai Yuđa pai. Wet koi, mah ai Yosep kơtong asoh ăn tơ dơ̆ koh koi. Chư chĭ ăn on mu koi. Klưa Yosep lah 20 klong pra anam. Pok kak Ruben lŭp lah pơ dơ̆ koh koi, ăn tơbơn hơm nong Yosep. Chư ăn chĕ tơmpŏk ăn bơm, apah pai ăn song tuh. Chư ăn lŭp chao lah pơ mah a em, kak ati pai, Yosep chư pit. Nơnă kau tah sơnua? Nơkoi mah ai Yosep ĕt ayoh tuong koi on mpua lai, kak pai nă nai, hĭ rơmuh ayoh tuong nai. Sĕ mpua ni. Ayoh tuong nai lah ayoh kon mpua mă tơkơn? Nơkoi Yakop ni, kak ăn sơkal. Chư ăn nyiam kak pai nă nai, ayoh tuong nai lah ayoh kon rlau kau. Sơndran pla bơn kăp cha sai kon kau chư. Yosep lah buă nyi chư sơndran pla tah. Chư Yakop chĕ tah tơmpŏk ăn, kak ăn tŏk tơmpŏk nyiam tuh, nhuan pit chư kon ăn. Nơkoi Yakop nyiam tuh kon rlau ăn sui tơngai, mă tơbơn alĕ ti tơlưn. Ăn pai nă nai, kau đŏk rơmưh ngua nai tao tơ̆ nau tơp kau, kak rơwei kau ơt kak kon kau.